Walon, mi kif come Flo-, Florian. Ène Florie vête a walon, v'la qu'èle vèsse au poisson. Ène Florie vête a walon, v'la bèl poisson. Qu'èle trawèye. Tèndu come Flo-, Florian, v'la qu'èle vèsse a vos-nèrs. Bondjoû. Bondjoû. Qué novèle ? Ça va. C'èst d'abôrd li Noyé. Ayi. Èt qu'èst-ce qu'on va fé come scole audjoûrdu ? Li syince dèl tère, c'èst l' djéografîye. C'èst l' djéografîye ? C'èst l' djéolodjîye. Èt qu'èst-ce qui vos nos-avoz apwârté po fé ç' scole-là ? Dès pîres di castène. Comint èst-ce qu'èle èst, l' pîre di castène ? Èle èst blanche. Èle èst ène miète mole. Qu'èst-ce qui vos-avoz mètu su l' tåvlê, là ? Èle èst blanche, u blancasse. Blancasse, ayi. Ayi. Èle èst ène miète mole. Èle lêt moussî lès-ongles. Moustrez pô, non, on pô don. Alez, on va fé come s'i-gn-aveût dès-ongles. Èt comint èst-ce qu'on sét qui c'èst dèl castène ossi ? On prind dès citrons èt on fét in tot p'tit pont. Èt normalemint, avou ène loupe. Avou ène loupe, on vwèt dès p'titès bouyètes. Si vos mètoz li pîre di castène so do veûle, i n' grète nin li veûle. Qu'èst-ce qui va grèter l' veûle ? C'èst dès blancs cayôs. Ayi, mins ça y èst, l'ôte, ça va mî. C'èst du grès. Fèyez-l' co in côp, qu'on-ôye. Co in côp. Ayi, tu vwès, on-a bén oyu. On va fini avou ène tchanson su lès pîres. Ène pîre c'è-st-in cayau, in cayau c'è-st-in pîre. Ène pîre c'è-st-in cayau, in cayau c'è-st-in pîre. In pîre c'è-st-in cayau, in cayau c'è-st-in pîre. Ène pîre c'è-st-in cayau, in cayau c'è-st-in pîre. Èt bén, mèrci brâmint, Déco. Gn-a rén avou ça.